Continuamos, mashis, entonces vamos a dar lectura, ¿no? Entonces, wallka paskarin nipan, nachu, mashikuna, ña ashtawankari o mana kashpaka maki watana pitirin. Shinata muskushpaka ña, mashikuna, ña kay wallka paskarita muskushpa, maki watanata pitirijuytayman muskushpaka, kusa warmi kashkamanta shuklla ña sakirikrijun nishpami willachijun, mashikuna. Shina kashpaka, yaypi, yaypi, ña kaykunata muskushka kashpaka, ninanta, ninanta, ninanta ña kamarishpa, ña yaypi, yaypi imakutapash rimashpashun, nachu, ama piñarishpa katinkapa, mana kashpaka kay muskuykunapash paktarishpami katipanka, mashikuna. Les recordamos que también vamos a dar la traducción en el idioma español, entonces atentos, mashis que nos están viendo también. Si sueña, ¿no? Como comentábamos ya, si sueña que se está rompiendo el collar o la manilla, significa separación de pareja, mashi. Entonces, a estar muy pendientes, muy, muy, muy atentos, ¿no? Entonces, si usted en estos días ha soñado eso, tenga muy en cuenta y trate de prevenir. Prevenir es mejor que lamentar, mashi. Entonces, gracias por estar escuchándonos. Vamos a continuar con otro sueño que nos había también escrito pidiéndonos, ¿no? Para que podamos analizarlo. Y gracias a la revista Wiñay Kawsay lo podemos tener. Entonces, dice lo siguiente. Wasita paskashpa, imata kapan kay, mashikuna, desarmar la casa, ¿ya? O abrir la casa, ¿no? Como decimos. Wasika ayllu kawsaymi kan, shinaka wasita paskashpa muskushpaka almakuta pampankapak sepultura allaymi kan, mashikuna. Shina kashpaka ña wakin mashikunami ña kaykunatapash ña, ña ashtawankari muskushka ima kashpaka yaypi kapankichik, mashikuna. Ari, ña kayka imashami nipanchik, llakilla o mana kashpaka llaki muskuymi kapan, kikinkunawan ña yachajushpa katipanchik, nachu? Soñar desarmando o abriendo la casa es anuncio de una aproximación de luto, mashis. Entonces, las personas que en este día hayan soñado eso, a estar muy pendientes, ¿no? Más que todo, como decimos acá, los sueños son para que nosotros podamos prevenir, ¿no? Prevenir antes que lamentar en lo que se pueda, ¿no, mashis? Entonces, a tener mucha precaución con las cosas que hacemos, que decimos, para evitar esas tragedias, por así decirlo. Mashikuna. Riksichishpa katipanchik, nachu, ña kaypi shuk muskuykupash tiyapanmi, yaku apamun, allpa tunirin. Chaykunata muskushpaka imashi kapan, mashikuna? Ari, ña wakin mashikunapash uyanajupankami, rikunajupankami, nachu. Wakinkuna kikinkuna ña kutin shinallata yachashpapash kay muskuykuna hawa killkamuytapash ushapankichik, riksichita ushapankichik paykunamanpash, mashikuna, ña ñukanchikta uyanajuk, rikunajuk mashikunamanpash. Yaku, mana kashpaka, kaypimi nipan, yaku apamun, mana kashpaka, allpa tunirin, arrastrar la corriente de agua o soñar derrumbes. Esto significa, más bien, estamos viendo, ¿no? Soñar siendo arrastrado por la corriente de agua significa que va a enfermarse, mashis. Entonces, a cuidarse de los fríos, de todas las cosas que tal vez nos pueden dar una pequeña enfermedad, ¿no, mashis? Entonces, yaku apamukta muskushpaka, irkiyanata willachijun, mashikuna. Shinapash, yaku ña apashpa misharishpaka, wañunatami rikuchijun, mashikuna. Rikupaychi ña, yachaparkankichichu kikinkunaka? Shinallata alli kashkapi allpa tunirin, chayka llaki chayamunatami willachijun, mashikuna. Entonces, si ustedes han soñado de que les está llevando la corriente del agua, o si no están parados bien por ahí y de pronto se derrumba, ¿no? Un pedacito del suelo que ustedes están parados, entonces ya, eso significa que se van a enfermar, mashis. Entonces, es algo, como dice, un sueño no tan agradable, mashis. Entonces, a tener mucho cuidado, ¿no? A tener mucha precaución con las cosas que nosotros estamos haciendo. Shinami, mashikuna, ña riksishpa katipanchik, kaypi ña mashtata charipanchik, kimsa muskuykuta ña riksipanchik, ñapash, nachu, kikinkunaman ña wallka paskarin, mana kashpaka maki watana fitirin. Chayta rikunajuparkanchi, mashikuna, ña. Kaykunami kaparka ña, kaykunaka ña separación de pareja nipanchi, nachu, ña. Ña chaykukunapash llakillami kankapa ña riksichipanchi, mashikuna. Wasita paskashpa imapata kaparka? Ña aproximación de luto nipanchi, mashikuna. Chaykuta ña riksishpa katipanchi, kaypi ña ishkaykuta shinapash katikripanchi, kipaman ña killka katishpapash ña katipashun, mashikuna. Ari, ña mashikuna, ña riksichipanchi asijushpa, nachu. Pita mana asijushpaka ña muskupashka? Ari, wakin mashikunaka ña riendo nishpapash riksipanchi, nachu. Asijushkata muskushpaka chayka ña llaki kawsayta rikuchijun, mashikuna. Wakana kakpika shina muskurin, ña imakupash ña llakilla chayamukpika, ña asijushka muskuykunapash paktarishpa kan. Kayka imapata kapan? Ña wakaykunapa kanka, nachu. Imakuta alli kashpapash ña, chaykuta muskushpaka imakumantapash ña wakankapa kapan, mashikuna. Soñar riendo significa tristeza o que llorará por algún motivo, mashi. Entonces, si en esta mañana usted ha soñado eso, estese muy pendiente, ¿no? Muy pendiente de las cosas que usted está haciendo o que está pasando a su alrededor, pero tenga muy en cuenta que si ha soñado que está riéndose, va a pasar por un momento de tristeza o que llorará por algún motivo, mashis. Entonces, a estar muy pendientes, muy pendientes, ¿no, mashis? Ari, kaypi ña shukkupash ña rikunajunchi, nachu. Kay muskuykunatami mashikuna ña killkamushka kakpi ña riksichitara riksichinajunchi, mashikuna. Ari, ña killkamunajuktapash yupaychapanchi, ñami rikushpa katikripanchi, mashikuna. Ari, ña kaypi riksipanchi, jari jari nin. Kaytaka imashata riksipanchiman? Bien vestido nin. Ña jariyashkata ña jari jari ña churajunata kashpa, mana kashpaka shayarishpa, ña sumaklla kashpaka, jari jari purijushpata muskushpaka, irkiyanapikmi shina muskurin, mashikuna, ña. Shinaka kikinkunamanpash riksishpa katipanchi, shinaka ña yaripankichi, yaripankichi, nachu. Soñar a alguien bien vestido significa que esa persona está enferma. Wakinpika ña mashikuna ña pitapash ña muskupanchi, nachu. Ari, muskuypika jari jari purijushka, nachu. Sumakta ña, ari, ña asi asi. Chayka ña mashikuna riksichipanchi, nachu. Pay mashi muskurishka mashikuka ña irkillami kanka. Shina kashpaka kikinkunapash chapankapa ripankichi, mashikuna. Ña kimiklla kashpakari ña, ñapash chapakripaychi nishpami kikinkunaman ña riksichipanchi, mashikuna. Shinami sumakta yachakushpa katipanchi, ña kay Wiñay Kawsay kamullamantami ña kikinkunapa tapushka muskukunatapash ña kutichishpapash katipanchi, mashikuna. Shinaka kikinkuna kay rimashka muskuykunata ña rikunakushpa, mana kashpaka uyanakushpaka ña kikinkunapash yachashpakari killkamupaychi, nachu, ña convidashpa sakipanchi. Ña illarikpi shuk tukuri muskuykutapash ña killka katikripanchi, shinaka ña uyashpa katipaychi, mashikuna. Kaypimi nipan, akapana nin, nachu, huracán, tornado. Shinaka akapana pillujukta muskushpaka pipash ashtawankari ña mana alita rurajukpimi, brujushpa nishpa riksipanchi, nachu, karkushpa kachamujukpimi shina muskurin ninmi, mashikuna. Shina kashpaka ña allikuta ña sumaklla puñunajushpa shinapash ña shuk akapana pillujukta ña muskushpaka ña riksichipanchi, nachu, kikinkuna, pipashmi ña kikinkunataka mana aliman rikushpa ña imakutapash ama paktachichun, ama alli kachun nishpami ña shina shinajupan, nachu, mana alita rurajupan, yuyaypi kapankichi, mashikuna. Soñar siendo perseguido por el huracán, esto significa que un enemigo está haciendo maldades queriendo destruir su vida. Entonces, a tener mucho cuidado.